Tha i anabarrach mòr, agus na diofar aonaich uile a' sgaoileadh a-mach bhon bheinn, agus tha sin a' fàgail gu bheil caractar sònraichte gach taobh dhith, anns na diofar choireachan agus pàirtean dhith. Gleann Thoirbheartain, fear de na gleanntan as brèagha ann an Alba, agus an gleann as tarraingiche, 's dòcha, do luchd-coiseachd nam beann. Tha mi dìreach an dòchas gun tog an ceò an-diugh. Tha mi aig 500 meatair a-nis, is a' tighinn dlùth air coire. Mu dheireadh thall tha an ceò air falbh agus tha mi a' faicinn càit a bheil mi dol a-nis. Nach iongantach an sealladh. 'S e ais-thionndadh a chanar ris. 'S ann fuar soilleir a bha an oidhche a-raoir, agus 's e a thachair gun do chruinnich adhar tiugh sna gleanntan. Gu h-àrd ge-tà, chan eil sna speuran ach a' ghrian. Gu h-ìosal sna gleanntan fuar, cha chreideadh na daoine bochda gu bheil latha eireachdail shuas an seo. Thogadh mi anns a' Chabhlan agus bha mi a' faicinn Beinn Eighe a h-uile latha. Sreap mi Beinn Eighe an toiseach nuair a bha mi 10 bliadhna a dh'aois, nuair a bha mo phàrantan anns an Eilean Innis. Tha Beinn Eighe bòidheach agus brèagha. Beinn Eighe, beinn a tha gu dearbh air a deagh ainmeachadh. Chì sinn mar a chaith an deigh mullach na beinne, 's mar a dh'fhàg i a druim geur, coltach ri faobhar. Ged as e beinn mhaiseach a tha seo, chan ann airson a h-uile duine a tha i idir. Tha dùbhlan dha-rìribh ann a bhith ga sreap, agus feumaidh tu a bhith cofhurtail ann an àiteachan fosgailte. Tha mi dìreach air a' chiad mullach a ruighinn an-diugh, 's e an t-ainm a th' air Spidean Coire nan Clach. Ged a tha mi aig 3,000 troigh, tha fhathast meanbh-chuileagan ann. A bheil sgìre nas riochdail air tìr-mòr na h-Alba? Chan eil fios agamsa a bheil. Tha i dìreach cho àlainn agus anns na diofar chùlaidhean agus taobhan dhith, tha na seallaidhean gun chiall. 'S iomadh rud iongantach a tha ri fhaicinn air a' bheinn seo. Tha fosail an seo de làrach-tadhail boiteagan bho 600 millean bliadhna air ais. Tha mi aig mullach an dàrna beinn a-nis, Ruadh Stac Mòr, agus sin far an robh mi an-àird an sin, agus gu fortanach tha sinn fhathast os cionn ìre a' cheò. A-nis tha mi dol a bhith a' dol sìos gu Coire Mhic Fhearchair sìos an sin, anns a' cheò, agus tha mi dol a bhith a' coimhead airson sprùilleach plèan a thuit an sin anns na 1950an. Am pìos as duilghe den latha a-nis air thoiseach orm, agus tha sinn dìreach a' dol sìos gu Coire Mhic Fhearchair an-dràsta. Chan eil cus àiteachan againn an Alba a tha nas riochdail no nas aibheisiche idir ann. Agus 's dòcha, a' phàirt as aibheisiche air a' bheinn, 's e sin Coire Mhic Fhearchair agus na creagan tomadach a th' ann aig cùl a' choire sin. Tha sinn a-nis aig Loch Coire Mhic Fhearchair, agus tha an ghrian air tighinn troimhe agus tha an ceò air falbh. Tha sinn a-nis a' dol a choimhead airson sprùilleach a' phlèan. Seo pàirt de shlige am plèana a bhuail a-steach dhan creag suas an sin, na tha sinn a' faicinn an-dràsta, ann an 1951. Ged nach fhaic sinn creagan iongantach na beinne, tha fhathast sealladh air leth ann, thairis air Loch Coire Mhic Fhearchair. Beagan mhìltean ri dhol fhathast, ach tha an latha air a bhith air leth. Tha an ceò dìreach air atharrachadh a-nis, agus an àite a bhith sìos gu h-ìosal, a-nis tha e suas air a' bheinn, agus chan eil e air a bhith againn cus nas motha. Bha eagal orm gun robh an tìde a' dol a mhilleadh an latha an-diugh, ach mar a dh'obraich e a-mach bha e dìreach iongantach. Eadar cruinn-eòlas, bith-eòlas, eachdraidh agus spòrs, bha an latha air leth.